नमस्कार दोस्तों, डुग्गर विरसा दी टीम इक बार फिर आई पुज्जी ऐ अज्ज जम्मू दे बन टोल प्लाजा। दोस्तों, इस वेले जित्थै अस खलोते दे आं, एह् बहुत ही फेमस जगह ऐ। जद बी इत्थुआं लोक निकलदे न, इत्थै जरूर रुकदे न 5 मिंट ताईं, क्योंकि इत्थुआं दे जेह्ड़े सीनिक व्यू ऐ, जिʼयां तुस दिक्खी सकने ओ। और अजकल लोक इसी सनसैट व्यू बी आखन लगी पे न, क्योंकि इत्थुआं सनसैट दा जेह्ड़ा नज़ारा ऐ दोस्तों, ओह् बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल ऐ। इत्थै अस दिक्खी सकने आं, बाइकर बी आंदे न दूर दूर तों राइड करियै, फिर इत्थै जरूर 10 मिंट रेस्ट करदे न। पर इʼयै नेईं, जम्मू च होर बी बहुत ज़्यादा प्राकृतिक सुंदरता ऐ, जेह्ड़ी असें जगह जगह जाइयै दिक्खनी चाहिदी ऐ, जिसी असें ऑब्जर्व करना चाहिदा ऐ। तो जम्मू च बहुत ही ज़्यादा ऑफबीट डेस्टिनेशनां न, लेकिन उत्थै लोकें गी बहुत ही घट्ट पता उंʼदे बारे च। इʼयां गै इक जगह एह् बी ऐ, जित्थै लोक शामीं आइयै अपना टाइम व्यतीत करदे न। लेकिन अगर एह् कश्मीर च होंदी जां कोई होर हिस्टोरिकल जां कोई होर टूरिस्ट जगह पर होंदी, ते इस स्पॉट दी उʼनें बहुत फेमस कीते दा होना हा। लेकिन अगर असें इत्थै जम्मू च दिक्खिए, जम्मू च जेह्ड़ा टूरिज्म ऐ, ओह्दी इन्नी अवेयरनेस नेईं ऐ, जिस करियै साढ़े जेह्ड़े इत्थुआं दे लोक न, उʼनें बी जेह्ड़ा कोई एम्प्लॉयमेंट दा सोर्स एडिशनल नेईं मिली पांदा। दोस्तों, एह् सब मुद्दें पर बी असें फोकस करना चाहिदा ऐ। जेह्ड़े जम्मू दी ब्यूटी ऐ, ओह्दे कन्नै कन्नै जम्मू दे समाज दे बारे च बी जरूर सोचो। इʼयां गै असें दिक्खने आं, इत्थै बहुत ही सारे लोक जेह्ड़े इत्थै आए दे न, जिʼयां तुस दिक्खी सकने ओ, हर गड्डी आ दी ऐ, 2-2, 3-3 मिंट बैठा दी ऐ इत्थै। और दोस्तों, एह् नेही हवा जेह्ड़ी इन्नी फ्रैश, इन्नी मज़ेदार हवा असें बाकी इलाकें च घट्ट ही मिलदी ऐ, एक्सपीरियंस करने गी घट्ट ही होंदी ऐ। जिʼयां तुस दिक्खी सकदे ओ, इत्थै गड्डियां न, लोक फैमिली कन्नै बी आए दे न, जेह्ड़े टूरिस्ट न, ओह् बी आए दे न। ते दोस्तों, इʼयै नेही जगहें पर होर जाओ, नज़ारे लाओ। मेरे हर इक दोस्त डुग्गर भ्राऽ कन्नै इʼयै रिक्वेस्ट ऐ कि साढ़े जेह्ड़े डोगरा समाज दी उप्पर चुक्कने दी गल्ल करो, और ते नमीं नमीं तरकीबां सोचो, और जो बी स्कीमां तुसें लभदियां न, लोकें कन्नै सांझा करो, ताकि साढ़ा समाज अग्गें बधी सकै। मेरा नांऽ ऐ वीरेंद्र विक्रम सिंह, तुंʼदा भ्राऽ डुग्गर विरसा पर कम्म करा दा तुंʼदे लेई गै, और तुसें बी कोशिश करनी ऐ कि इस मुहिम च साथ जरूर देना ऐ, ते इस मुहिम दी अग्गें बधाने लेई दोस्तो, इस वीडियो दी जरूर ज़्यादा तों ज़्यादा शेयर करेओ। धन्नवाद।